Dew tañi machi dungun, welu relmu wirin pu longko elelenu ta tüfachi ngünen, lamngen. Kom ta aliwen ñi lawenngepeyem, ka tüfa llemay ti külkül, fey ta ka lawenngepefuy kuyfi. Tuku awash amu, kuyfi tañi putremkeche, fey ta kintungekefuy. Famngechi ta tremay tañi kapiay tañi awash pikefuy engün. Femngechi ta fentekeay tañi fütake kapi awash pikefuy engün kuyfi ñi pu Iñche ta mapudungun. Iñche ta mapudungun. Ad mongen. Taiñ wallontu mapu, kisu ñi ngünewün tuwaykey man püle. Rüf man püle, fey wüla wele püle. Mapu ka mongen niey kisu ñi ngünen, femngechi müley antü mew. Chuchi mülelu mapu mew nieiñ feychi newen. Antü pürapay, püraley dew ta rangiñ ta antü. Fey ta tuwaykey antü, fey ka pun amuley ka. Fey llowi kiñe wall antü, fey ta tüfa ta tuway pingey. Antü pingekey wefpalu antü puel mapu püle, ka konlu lafken püle, fey ta kiñe antü. Pun fey ta amuley, fey ellkawlekey ti antü, feymew ngekelay ta pelon. Pun fey ta dumiñ ka, fey ngekelay pelon. Iñche ta antü. Tripaken puel mapu püle. Epewün eluken ta newen, welu kom newen elken ta rangi antü mew. Feymew puwkey kom tañi küme newen. Nagpalechi antü doy pichi newenngeketun ta amulechi ta dungu. Tüfa ta amuley chumngechi ñi üytunngeken wallpan antü mapudungun mew, feypiley: epewün, wün, puliwen, rangi antü, nagün antü, konün antü, dumdum. Epewün fey ta petu wünlay ka. Pewma mew feyentukelu femngechi kimuwkey. Feymew wüla ngüney ñi chumal ta che ka. Kiñekentu mapu mew ti küme pewma nütramkangekey puliwentu mew, we pürapan antü mew. Fey ti wesa pewma rupan antü mew wüla wülngekey kam nütramkangekey. Petu ñi tripanun antü wün pikefiyiñ. Afi ta pun ka epe tripalechi we antü, fey ta wün. Petu wefpalay ti antü, welu dewma wünküley. Dewma müley ñi witrayal ka chipülwal pichike üñüm ñi neweñmawngeael ti pelon antü mew. Puliwen pingekey lifkülechi antü ka alofkülechi antü. Tüfachi antü newentu tripalepakey. Puliwen afkey rangi antü. Rüf witralechi antü afkey ta puliwen. Fey tüfachi küyen mew mülekey kümeke newen ñi küdawam ta che. Rangi antü. Witralechi antü fey ta rangi antü pingekey. Tüfachi rangi antü mew doy newenngeketuy ta antü. Kuñiwünngey ñi miyawal. Ti llüfke antü doy püllü ka felen akukey kom mongen mülechi nag mapu mew. Newen mapu nengümuwkey, famnentukey wesake newen ñi kontungenoam ti fillke mongen nielu mapu, anüwlu mapu engu. Nag antü mew ürkütukey ta antü. Antü ñi newen afnagketuy, feymu newenkontuwkey kake mongen mülechi mapu mew. Pewü küyen kam walüng küyen, feymew mülekey waywen kürüf ka willi kürüf, küpalu willi mapu püle ka lafken kürüf. Aflu pelolechi antü, fey ta konün antü pingekey. Feymew akukey ta pun, fey konketuy antü lafken püle. Dumdum, petu mülen pelon ka ella dumiñ, fey ta dumiñ pingekey. Pun mew, kom mongen mülechi wallontu mapu mew ürkütukey. Punngen, kom tüye antü eñumkelu kam arentu antü mülelu ñi dapiwam llawfen mew, küpalün ka ka dungu nielu ñi mongen mew. Witranalwe, pewfaluwkey chuchi nielu ülmenngelu, weñeñmangelu femngechi pewfaluwkey witranalwe. Renü. Renü niekey fentren newen. Trülkefilu, fey ta keltatukey ta namun kawell ka trününkey reke kawellutun, fey ta ngüla rulmekey lewfü mew pun mew. Matetuaymi püñeñ. Piwüchen. Mülekey ko mew, menokontu mew, witrunko mew ka lafken mew. Matetuaymi may, kam matetulaymi? Pun ka wiñowülkey fillke ngen nielu mapu ka fillke ngen am ta ngen kulliñ ngünekey pun mew. Pun mew kom mongen mülechi wallontu mapu mew ürkütukey. Kuyfi mew akuy ta tüfa mu. Amun pun. Kisu engün ta küpay ta. Pun mew pu che müley ñi dewmayael kiñeke küdaw müten, ñi ñüfküfküleam trupefnoam ta kake mongen mülechi nag mapu mew. Fey ta püle münekefuiñ rukan feychi püle. Wüne llitukey epe rangipun, fey wüla akukey rangipun, fey wechupukey wüla pichi kiñe püle pun. Rangipun mew pu newen kisu ngünewküleyngün, iñchiñ taiñ chengen müley taiñ müleael ponwitu ruka mew. Küyen adniey itrofill mongen mülechi wallontu mapu mew, ka adniey rüf ñi küme feleam kom mongen. Rumel pekefiyiñ ñi adentun, ñi wilifkülen antü ñi pelon mew, feymu kom mongen mülechi wallontu mapu mew kellukefi. Iñche ta küyen. Ñi newen kontuley feychi üy mew, nüwküley ñi mapu mew ka fillke ngen nielu mapu. Wall küyen nüwküley lafken engu, ngan, fillke fün ka fillke ñom kulliñ ka fillke küdaw nielu mapu ka fillke kulliñ mülelu mapu mew. Ñi wall ngüney fillke mapuche küdaw, tukun küdaw ka feyentun dungu mew. Küyen ñi fillke trokitu. Ñamkülechi küyen, we pürapachi küyen, epe rangi küyen, rangi pürapachi küyen, epe apomechi küyen, apomechi küyen, apon kam chifkay küyen, we nagmechi küyen, epe rangi nagmechi küyen, rangi nagmechi küyen, epe afkülechi küyen, afkülechi küyen. Ti wall nengümün mapu llituy fill troytun tripantu. Pukem, tüfachi küyen mew newentu akukey ta kürüf, wütre ka mawün. Tüfa mew liftungekey ta kom mapu. Feymew kom mongen newenkülenolu kam yafülenolu kangekey, welu femngechi feley taiñ mongen, ka femngechi wiñotukey ta Mongen mapu mew. Pewün mew küpalkey newen mollfüñ. Ko, anümka, llegün, choyün, ka weke üñüm ka fillke weke kulliñ. Pewu fey ta pewün ka. Ñi pewam ka ñi wiñopewtuam kom ñi dewmal ka kom ñi wülkelu ka ñi nielu ta mapu. Walüng. Walüng mew mülekey fütrake antü ka fütrake are. Ñi afümam kom ipeyel ta che, feymew ka tripakey kom mongewe, ipeyel ta kulliñ, ka trananagkey fillke fün ñi amuael wallontu mapu püle, feymew wiñotripatukey. Rimü, fey ta newe newenngekelay reke fillke tukukan ka ko, anümka. Tapül llangkokey reke, llangkokey ta fillke fün. Mülekey ta fün, kulliñ ka fillke üñüm. Wiñoduamngetukey fillke funa ñi ñiwall wilkel tripantu mew. Ko, mawtukey, fillke anümka rupakey ñiwall tripantu. Kom dungu ka kom mongen kurewenkechi ley taiñ mapu. Kom mongen ka kom newen mürküley ñi mongeleael, feymew niey ta domo püllü ka wentru püllü. Feymew taiñ pu mapuchengen feypikeiñ: kushe, fücha, üllcha, weche. Nag mapu mew mür müley domo ka wentru, nüwküley meli witran mapu engu, fey müley puel mapu, lafken mapu, pikun mapu, willi mapu. Kom anümka müley domo ka wentru anümka. Ti anümka ka kulliñ epukeley, fey kom troytuley, fey niey iney ñi ngüneetew. Epukeley, epu nge, epu pilun, epu lipang, epu kuwü, femngechi amulerpuy. Ka femngechi müley antü ka pun, wütre ka are, domo ka wentru, kiñe ka itrofill, neyütun, entuneyütun, pukem ka walüng. Mapuche kimün mew kom mongen wiñotukey ka antü. Tüfachi dungu pekefiyiñ lafken mew, antü mew ka kom mongen mew. Iñchiñ taiñ chengen ka femngechi feley, wiñotukeiñ taiñ ad taiñ küpalme mew. Ad ñi nien laku kam cheskichi, ñi laku ka ñi pu cheski nentupukey ñi ad. Higo pingelu, kiñe tripantu mew niekey fün, ka tripantu mew wülkey doy kümekelu. Ti pewü küyen wiñopewtuy. Fill kelluwün nielu mapu, femngechi niekey kümeke mongen. Ñi niam kümeke nülküluwün wall mapu mew ka müley ñi mañumtuael kom chem ñi chumken feyta mew. Akun tati ñuke mapu mew, eymi tami lawen mu ta inayawpapen, feymu ta pichin nentuñmayan, kutran ta müley tati, feymu tati küpapen. Eymi nga mongelekerkimi tami pu che, tami pu ñawe, tami pu fotüm kutrankülelu. Kullikünuaeyu tüfati ko mew ka ta tüfati kutran mongetuay. Chaltu may tami duam mew. Kom mongen mew ta nüwküleiñ, welu ka femngechi kisu ngünewkülelaiñ. Ka mongen ka müley, feymew kisulelaiñ, welu kom mongen kiñewün mongeleiñ mapu mew. Fey fillke karüntu fey niey ñi ad, femngechi kimngekey ñi chumngen. Kimngey chumngen ñi ad, pañudngen, molkonngen, alürumengen, tunten puwün, chumlen ñi chapüd, chem ad ñi nien ñi tapül. Kom karüntu, kom wallmapu, kiñeke trürkelay ka femngelay ñi ad, fill adküley ti pu anümka.